Ni beto bantu twena mu nsuni, tuta lenda mu zenga misamu. Ambo ka mpeve ya nlongo yi ba lembo wunaka. Bwa ka lemba na mu yirika na mu zenga nsamu wa nge. Muntu lenda wa wuna, ka mpeve ya nlongo lenda wuna ka. Bungu wuma ni wuma yirikila diambu mpeve ya nlongo. Woke. Nta batâka ti ko na wuna ntima aku, ntima aku ni conscience. Nsamu wu yirikiri, lenda wa kala meso ma bantu, ka ntima aku zaba kata zaba ti yirika yiriko, ngolo kwa ta sa. Ntima aku zaba kata zaba. Bon, ntima aku kata zaba, mpeve ya nlongo ni zaba mpe kata zaba. Bungu mpeve ya nlongo, ka mio miaku mita duka munwa aku kata landa. Mio mita duka ku mu ntima aku. Bungu ntima ka wutâka bungungu ko, ntima makerika kwa wutâka. Ludimi kwa na munwa tâka bungungu, ka ntima ka tâka bungungu. Ntiangu mbuta za bantu ba bena mayela. Na diri muntu wa mu kanda, ka meno ani ko. Aka na, ka meno ani ko. Eka ni nkondi kwa tokeno loka. Angwa, nge wele, ka na wuna kusiri tumfana tinsete, misiba sire ka tsabu na basa babansoni. Panga ni bena yari. Eka kambo ka ngiaku. Panga le mfone, bika na fungula kwa. Bungu ye yakani mpeve ya nlongo. Yandi beni pamuka mpasi bu zi yôkele wizi fungula. Baka mpe bena ntima ngolo wakanga, mafwa ka fwana mio. Kasa mpe wa fungula ko. Wena ko ti ku nsia mu ntoto. Kamba kwa mona kuna anzaba. Ni muzolo te buti. Beto bu twe kweto gaga, tasimbirileno ko ka tulendi lenda mu simbilila. Kumira mina, ka batitikira kwe muntu ko, ka kwe bantu ba beni tu. Tambula, tambula, ntima aku. Kala, kala mpe, ntima aku. Bubote di kusonga, nge beni ntima aku. Bubi mpe di kusonga, nge beni mpe ntima aku. Ka bu twe mu kintwari, zonzela tufweti dia zonzela, wo lembolo zaba ngati ka zaba. Bobu nta bakurula meno ntiri mu mbazi, yandi kabila bakurula buna ko lubukiri gana. Yandi wende tia kufika mbele, tioni buna mpe yikasana tukwe yikasana. Sambila ni bo kwenena. Ka ko na muntu kwe sambila mbongo na mpangi ani, ko ni budila mpangi aku mvutu. Bakisa kwa ta ku mu bakisa, ka kutasa timinu mu yandi ko. Bungu tala yandi beni kana na timinu ko. Yandi beni kana wasikama ko. Lusambu lwaku ni bu ko lusati na kuno kuna ngonda wolo lasila. Ka lusa kani tima ko. Ka tala ti wabakula, walwenga. Ni bu sa kwa ti ka tia ku mabele, buna ka butasa sambwa na kena yandi nitu tambula yi tambula. Bungu mu luwawanu lunina batâka ti le salaire du péché, c'est la mort. Mfuta ya masumu ni lufwa. Bungu dia nti, kusira na maka ko. Bwana ka lukaya ka lusira na maka ko, bu luyumaka nsuka ni nti, lubwiri. Bu luyumini lubwiri, ni yôka bayôka ni ku zala lukwenda. Ka tala ti na maka mansoni, ka lukwabukaka ko mu muti. Ni luta landa? Bitembo bio ko bikwiza ngolo. Makaya makwenda mo kwa mayuma. Nga mankunzu mu kwenda masiki. Diambu eti ti ntala tio tala tieka dema dingi. Kwabuka tikwabuka ti ntala tiatiansoni mbo ka kana tana makaya. Nga lukaya lwa mpamba, mu kwabuka lo mu tembo, mu katira muti. Bantu tieno ka beno pe. Nga miti ka mesela na makaya. Ansa balo ka mona ra bwisa lundala mu tembo. Tembo bu ti yôkele lundala lwakaka lukatukiri. Buna ta bena ma kani charge kwa mu tembo tibwiri. Tala ka ba dia dionsoni aku di bwa. A mu bwa dio mpe. Buna ni muzolo tâ ti tamana ba babakula, balwenga, basikama. Ka ko na bitembo bitubwisa, bien entendu. Ka tala ku taba koboko. Ba dia mana bwa, tia zabeno tia ndeko benga, kekenina, nzameka misira mia sikama ko, tembo bu tikwiza mbo dieka bwa. Nga bobu kena yi gaga, kenda ka tila beri tembo ni za busiri. Tirikazi buna yibo. Diambu ti kwa ba nzawu ya tembo, ka toko sa tila tiandi mu muti, bo ka toko na, nga mo ebuka tembo, tia batele tembo. Mu kwenda lwa siki, pia. Zaba mpindu za tata Mampungu Nkondi, ye ngo mbo katambika nzawu ya timpeve, kwizi dia vuza mboko, nga tala kani ka buba ko. Ka buba ko kani fioti. Ko ni sambila? Bo tutâka ti bisambu ka bita tula ko, bu ta se ko, bu ta maba ko, bu ta se bu, ni bo kwa tukwizi bwana. Bu ba mu luwawanu na Mpungu Tulendo ko na diambu di bidi ku tulila ko. Diambu na kutula, diambu, mbo tâ ti ngandu ka dia muntu mfundu, bana mamba. Tala kani ka buba ko, buna kasira Mpungu Tulendo ko. Buna kasira ndi kani kisalu ko. Talungula diata ta diata. Beto kumira mina ni bo dita mabela. Me nsamu ngwiri kika uka, batêle ti yi ngonda ya bamama, en fait. Mama yeko yasiri yazonzele mu Facebook, mu réseaux sociaux. Watêle ti, ah, beno bamama. Tata, basiri ti mu tidimbu, eh? Tata kwiza na tifulu, kata kwiza hana ko mama, yi fête ya bamama, donc mama kare tifulu tina. Et tio kani maka mina matanga ma bamama ko. Ngonda yawu yi, lumbu bamama beri salaka ku société mosi, ka beri kubahana mfuta yina yi delakane ko. Bu badinga, muna lumbu tina foso basaka grève, bayukutisa nsatu zawu hana mfuta yina yi delakane. Mfumu yina yeri kubatumaka, mama ka zikwa zafwa. Muna grève yina yi basa, mama zaka zafwa. Bamama ni batelama muna lumbu tina. Revendication za droits zawu, za baka fête ako yiri. Beno bu lukwe sumba muzita waku luzabiri mayela. Yela yaka kumela kubonga, sumbila muzita ngana yaka, waku luzabiri ntinu zi lukwena nazo. Bu malongo maka bafwiri bungu, ka bangena nzila kendo ku fête ya le 8 mars. Hein? Milele malwata milele. Revendication yiri, droits zawu basa réclamer, beno yeka fête. Ah, hey! Yeka journée du pagne. Ni mu bar bele zakala bungu timpwanza tia bamama. Bamama bele zakala mu bar, ni ngoko za mabwa, mita patala ko, tata tika sala sala muna nzo. Ah, hey! Bisalu biawu ka beri bahanaka vumi ko, ni bina batê ti bahana vumi dia bisalu biawu. Revendication ni yina, droit ni yina balombele. Ka beno, ntinu zazingi zingi zulu kwe, yende zo zeka za nkombo, kutaza dioka ni yima kata kwe, yima, mu kwenda kuta vutu mazaba. Ni mu nzila ka basiri kwa ko nsuni ka tokolo baka pele, bo ta salunga ti na kuta sa réclamer le 8 mars. Nze batani mu kuhana mfuta. Tatala na mwendo buna wunu kwe yendeke. Aka ku tata Mpungu. Alors, le 8 mars nga basalo, tasalo ku tata Mpungu. O, tubakala ku nzimini na duka mu ko nwana bangwala. Mu ko sa nsana bangwala. Nge tabanza sa muntu tata maka loka bakala do. Ange tu mu baka ntasu wa wansoni. Bungu tazaba misamu mita yirika ko. Mwendo buna kwa ta kwe yende. Banda tikala nsa zaba tika mpika ka kwe. Buna ta beno bantu. Baba bayirika misamu mina, bungu die ko bazaba, ni batela managana. Kani fête yo ka lusaka ya Noël. Bele kwika ku Emmanuel, ka yandi ya kuyo. O Noël mutukulu mwana Nzambi. Ni mbo ka lutela. Baba bongele bayirikiri basiri, beno mpe lutambuli. Kwe yandi kwa mwendo buna. Lolo bonga mpe Pâques. Lumbu ta duka bala ba Israël ku Ngipiti, basiri nkembo aku, beno ku Kongo mpe ka Pâques. Tamu mpasi la tiri dila luta kwe, eh? Diri. Ka fête luta kwe, eh? Ambe beno dieno ya beno beni, yina lumwina, ha? Nsayi. Nsamu bayirika zaba ba zaba. Bu wiri wo, dimbitiri wo, bakuri wo, senda walanzi. Tuna ni yende mwendo wo. Buna. Mwendo buna wunu wuta mu mwina, ha? Mpasi. Wuze kata kutukala, kata kutuza zabila ma, ha? Mayela ko. Kani ndemvweni batata, ndemvweni bamama. Le 8 mars bamama na mana te buti, eh? Bu beto bamama tubakuri polisi tata ti ni bu mama tuka sala ni mbongi tuka, ha? Tuka, ni bunsungu tuka, ha? Sa, ne munu lutambula le 8 mars. Munu lutambula. Ka mama zaka zisiri fête le 8 mars, ndemvweni kani tame ko. Beno beno zabeno mama ka bulu kwe bele kwe. Ka, même, tuta dinga beto ni bunsungu. Beto bunsungu tuta dinga twa mona. Kansa ya ku mbazi yaku. Bo tasa le 8 mars, comme ça ma ku mulele. Ambo kilunzi tiaku le 8 mars ntika bakiri. Ambo ndunzi aku le 8 mars ntika bakiri. Wo keti kusalisa mbazi na muna mbazi, nge siri kumubandama na mbongo le 8 mars kasira bu bunsungu. Bafukiri mpe mama Tiemfu. Ye bafukiri mama Tiemfu. Musi bafukiri mama Tiemfu. Bafukiri mpe? Geta mfu. Mu bungu le 8 mars. Bo ka sumbira milele ko. Bungu ndunzi andi mpe mbune. Bo ka le mwana sumbira milele, ndunzi andi ka yangara la. Mwe la le jour mpe kangama ne bungu ka sumbira mulele ko. So, bo luwiri, beno beni, teleme ka nzebi ano. Bene le dukisiwa. Fukiri mamba, tata, mamba ma tiya. Mu bungu dia mulele wa le 8 mars. Yeka le mulu zabila kani tata na mamba wakati. Bo tata na mone mayela. Allez, bo bata kululonga kono kenda ko mpe ka lutama, ha? Zolo ko. Bon, bo buzengi mpe yikama ko bata kwe, eh? Yikama. Bon, tata ntalu sa kumunuka kana. Bon nge mu luzingu lwaku ntati sambu weka sa titula kwe, eh? Tata tibakila mvutu na bala baku. Munu mavanga ma mpila ya wuyo. Na yandi wuna wageni poisson ku matu biandi. Na wufukiri mamba ma tiya. Bon, minsa lusaka munu loka baka. Ka peleko mu ristan ko revani champion zeni. Buna mavanga ma mabote bata ma kutu tuma. Bakubela mu bungu dia bubote buta ma sarila, nkembo ku zulu. Kâ ka bakubela andi mu misamu mia bi mi ta sala, kani tunana ta ma tunana, ka bubote ako. Ka bubote ako. Ka bubote ako. Tabeno kweto muti wa manga zozi fombele, bata winda matari. Bu kawinda tari bu yibwiri. Bu kata, me ku manga ntu mozele. Waze ti bantu batâka ti ntibu, wa winda matari. Mbele wa winda matari, ni bazolo ko, bubi bamonaka. Mina yitu mwa bantu, non, bangura mbote. Ka wuna sama mbi ku nsama nsayi wena. Bon, nge manga ya mfuka kwa yipele ka fetu kwa yi, mbo winda tari. Ambe ka mana yo winda tari seka yaka mu fide. Bu kadinga mu luka ka buta ma baka. Bu kadinga mu labisila ka buta ma, ha? Baka. Anti ka kabonga tari. Tari kabonga ka winda ngati ya bwa kadia. Ngana mu fide bu bwaka moko wele kwandi. Tala bu bwaka moko wele kwandi. Ngana ta mona wa wubi. Ka tala bu bwa pele mona banwani ni wa. O me wa mena mengo ndi tari wa kani meno. Seko nsayi wuta kuba, ha? Ta. Zololo, zololo. Zololo, zololo, wow. Ka beno moni ta tibi. Ni hana bata ta zololo na mitantu, mais en fait, ka bibaka mitantu ko. Mutantu ti tini tieko kamoneke nako, no bana kani na tumfuna na ti, nsete lembolo zolo kani tima timosi tia tibote ka tiduka ndo kwe, nge wonu makela wonu ntantu. Ka wo diri manga ya bwaka yi kata winda tari lembolo na baka batikiri mo winda tari 7 heures belo. Te 9 heures. Ni winda ka kata winda te bu yibwa. Tele ti minute mpila. Abuno ka yita bwa nsayi, yiyokele. Ah, mu fide, yokele nti ni mpe kubanda. Mbaka ni mu fide, waka kwa songele. Ni waka kwa suki siku bangwala. Suka. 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 Mbona kata diri ngana manteni mata mina. Mutalande. Ka mpasi ka mweni mu bwisa, mu fide ko, mu teri mukabele na kumona kaka. Ka nge bu bita bamona. Ni mu zolo te bu nti. Yandi bu kata sungamana, bubote busongele, yandi wo nandi nsatu. Kabonga kasamu, yandi. Bo nge manga. Tala nge ni muti manga. Bo dukisi manga yo. Yiyelele, yibweke yeka mu fide. Ka badiri yo ko ku muntu. Awombese. Kubakira ndandu ku bungu manga ka badiri ko. Ngolo bwana. Ngolo bwana. Afu sisi muntu wele tankari kaka bonsumbiri yako. Ambe manga bata za dienge nsayi, yiyokele. Ah, manga za tibote. Ah, savoka za tibote. Ye mama mosi teleke ti tata mbo ngana mbutu yoyo. Ah, tala mamba kwa zenga ni kalombele mbutu. Seke nsanga wiri zo. Nsanga wiri zo ni kalombele ngati yandi peke bika kakuni. Ni ngandi kwa mulombele me mpe hana mfuti kumu. Hana, seke muti wa mbutu ka mwino kwa nsangu kalombele. Ka nge bakulomba, tima, bakiri nkisi. Kani kubakari nkisi. Bon, nge lumbu ti mu savoka zo. Ka zayelele ko, kata bwa za, nge kola ta ko za kola. Nge, nti wo nsayi kwa kata mona. Wele mu kola savoka. Ka nge bakola ko nge babakiri, mamba. Ka nge wele wakola ka kwa. Nsanga bataka ti, muti mu bange be. Mbutu zo tia, toko mulomba nzila. Amene mu savoka, amene mu mato. Tondi mukazi lubara ya beni. Baka lungisa, bwisiri kwa. Mu savoka naka, toko lomba mu savoka, mene naka, nzeka naka, mbutu zo ze nani, nsatu mone ziyelele, za nzeka tia. Nubama, ntini nti wu naka, toko lombela nzila. Pele ko nge vwiri wo bantu nakisa, ah, me muti wuwu, mbutu zo ko nzeka ko sa nsafu zi, zilombele pele ko, savoka ziyelele, me nzolo batia savoka zi, muntu ta nakisa, muntu naka wubwa ko. Ni kasaka tifuka keti saka kabwa ko. Ka beno mbala mosi ta lomba nzila ko wele mu nakisa, pamuka mwana ngana wu. Bungu luwa woneka ko na muti zingu tie na, tala kula kakula ka mu zingu tie na. Tuku mulomba nzila na luve, ngati na wisa. Nuna tukeri mu butu beno. Kumi dia mina. Kumi dia mina. Mina wuta ma zonzela luzolo lwa bantu. Pele ko kata bantu, ni luzolo lwa bantu ka tunala nungisa ko. Bavutula tukarisa, tasaleno. Ka bamama, tasongeleno, tala ngonda yi bamama zeko za timuka. Beno tasongeleno timbangi. Me beno ndeno wulu hengorona mwa fioti. Mu ngonda yayi, enveloppe zeko luhenge. Mu bongora nti, mu bongora bisalu. Hein? Hana beno lusari na babelo ku fête na lufukile mamba matiya. Beno luhene za enveloppe lusiri mwa tima bungu. Droit zena, ntungulu luta ma singasa. Ngonda yi beno lusala luzololo, mu lubaka mwa fitu, ni sa ka tuka bela zabila bo, ka tata bu katala ngonda ya mars, ta mama siri tima, beno ba lukutula mwa wuma, mu nzila, mu musamu. Mama Mvumbu kule kani kutso tsako. Nde mvwa ko ni kutata. Tata, ntale tsi zilisa mama Mvumbu kule. Kata tsi koko ma, nde mvweno, kata tsi koko. Abo ta mona. Nti bidesa manema. Ah, nti mama, mama songa tata. Me bu nta mona, mama, kila musiri yebelaka. Tukuta tukuti. Mwa mu ntukutila mia mia bata zonzela mazu. Meka ni zonza ka zonza buna. Ntukutila mwa mu yokela kani vo zimoneke ne ku lusala ma. Figure géométrique. Meme kwa akutila kwa te. Ka ngunda musamu. Mazu zi wata zonzele nsangu nzonzele mama. Ii. Ambe luvunukele mbote ve. Sema nukwendaka munsi. Me bu ntariri mama, mwa mu yokele tiafuta ni mwa mu tazabaka na mama crème kasiri. Eka toko no dzati nde mbweni. Ni muzolo teka, mutio manga kwa bakwindiri teka. Buna ni muzolo te butikani. Twa beno bantu takaleno kama, rambu, tadzatile no kwa mu bunsungu, eh? Ndeva longo musala, yenina. Batutola, batutsanga, da batufika. Mama mpasi. Meka bantelaka musamu, ko be buntela nsamu bakila. Awi, nsungula titunga kwa tumba, kaka lubakani mu vidéo ko. Zonza kwa mama, kutuka lubakani beni beni. Nge muntu na bwabana wazonzele tamalanga. Ani buna? Abo ka zonze tufiti. Tutu. Bakandi. Malanda mo mena ove. Mwana si, mwana ni tuku mutanzangi. Kakuzi tula wa batala yanza. Awa dire mkono pangolo. Tata la beto, kakwe yele. Yandi zolo kayoka tata la beto. Batala yandi kwa yende, mwa kwa tusemi. Yandi kayoka matu, kakwe tata la beto, kalenda ko. Kalenda ko. Ambe ninja ya. Ambe ninja ya. Tata, ni kwa mane bina tie. Kabuza, boka tubiekele kutisakala mu nya. Kutabele wa beba, teka kamwenya. Maintenant, nangela bwabane. Bo ta wetele misamu mikwe? Iyo. Bwa mena mana kwa samu nze dinga mpaka. Ambo ni nzinziri. Ambi ani zebe kanti katelele? Kangana butu ani beno za tu meni nze ye. Kasama ko, zela andi kabakiri. Kana mugana mvutu. Tata Mampumu mu tikasala mu mantima mandi. Beni. Ni yana ti musiwu wa mantima mukanda. Me mena mana kwa mutela mana na mana mu bwinda mbata. Dema dieka dia. Dema. Mena mana mulanda mambu dema dieka dia. Kabu ndombolo zaba diambu. Mvutu ani bakaka. Bakaka. Donc bana bantumba ntumba me bu ni manga na Samuel. Amona meme kaka na bena Nzande na bele kuna. Ni bo ku Palais des Congrès, me ni manga ntondo ze. Tata Mobutu ko ngabele. Kaka ta mulanda mambu. Ama longi. Kama nsangu ni tata. Bungu meme tulonga salake kaka, bena meko lumonaka wa mu. Kama lubula ni lulubulaka bungu ku mantwala kuna na mini. Ni lutululaka zulu mu, tu. Tala ka toka ko wako, bo babala. Ka mona ti wila ti mini mieko, mo bana mai, mini mibiri tolaka. Ka kutoma mona mpasi ko. Akumira mina pe ni bole. Bateti ku mantwala, mfwilu zeko. Bimbevo bieko, mpasi zeko ta kwiza, makela mieko. Ka bela mana bangu kumira mina, ka lutuma mama. Ka buna ko batute. Mu toma ba lwenga mpasi ta kwiza na mfwilu miamiansoni, nia ta mona kaka mutatu makutu mwisa, mpasi ko bungu ta lwenga. Kaba lumombe kuti zabila, ni babala bata, babala. Ni yana batela mu lumputu, un homme averti en vaut deux. Nsangu wa tata. Nge wamona ko kwe nsangu mpele, oseka futi kwe? Se. E kaba munkono singana wuta, singana. Singana. Babingi be kani meyo kaba tase, be seke bwa bu tata, me manga ya mufide yina. Ami nsayi tama kubaka. Tata beno mubili kwa moneke. Au contraire, nsayi. Babingi bena kani yandi kwa bata kwe tole. Siko bungu de fioti fioti. Mu mbizi fi kwenda na menga mansoni. Buna batata na bamama, tavwameno mu kumi dia mina, mu bitini biabiansoni twese kwa bunsungu? Bunsungu ni bo bu kwe kutufuti, bu tutulisa wuma. E bana ba kudila makela, mvutu zawu babeni kwa mpe ba bakazo. Wo sambila makerika, ka kuna mbi yi kumu tulako. Mpasi zo zi ta mona, za ka ntezulu kwa zibaka. Test. Nge bu ta mona bantu bata ku nsi, baka mbele kwa yi tabukilaka mu nsanga, bulu tata teti, me mwana wu, ngano, bo bitu ko bwaka bakulu. Mu toma zaba tala kulungu dikotele. Nkuba katoko kugana tata kuzengele ma? Kubungu tuntu mu ka zebise ka bo bulu bisakala. Nga mbata ntu, kuta ninga nango ka bikotela. Mbo kavutu karila. Ngu tabi wasakama. Wale wina ntu mu tibaka tiburikiri. Ntu ngala ma ti makaya mabwiri, zebi ti la. Bisingane. Kanga ni dia kwa bobo, ka bikotela ko. Tata teza kakuteza, mu toma zaba tala bikotele mu kati. Mu zaba tala mwana wu dimbu titomo lo singana. Lendi twarisa dibundu. Lendi nata nkangu. Lendi bikurula bantu. Lendi longa bantu. Ni bimpumbulu ka kutandikila. Mu toma zaba tala salu tia bakulu. E bimpumbulu beni sungama beka sungama. Tata tika bo mwana wu yele lendi sala. Ka tala bimpumbulu ni bia ta kuma. Ka kuba maneti ko, vutu kala wa longoka. Longoka. Bungu tala kani bo bana ngolo mboko tu. Mboko wendi na mbanga na mekani mambu, salu ka tuvutu kwenda ku mantwala ko. Bana nzungu ya ntima. Ba wa kovola, tata ni salu kakugeni, zebi ti ntangu na ntangu, sungama ti sungama. Mwana kazebi nata camion. Kâ nge bu zololo mwana mugeni contact na camion. Nsuka ni nti? Wombila ka kwenda. Wombila na mambu. Wombila na mambu bu kazebi ako. Nge sariri kwa ti mwana. Toko mulongesa nguria longesa. Ni na tata wuna ti lwele bene bole. Ntala kata ko tele. Bo lwele bene bole mu yele se feti mwana. Na teti me mfatikili. Ni zaba toma zaba tala mwana zebi nata tala kazebi atu bo nata ko, bo kata ko nati nkomo zo ni zaba ta ko. Vutulu mu bangula kani eka e bu basaka, eka e basaka. Vutulu tala, wele lukele, wele lukele, nkomo kuta vuza mwana kulumbula mutambi ka yandi, kaka, bungu mwene sisi mwana tomo lo zaba. Sa ku ba dadi tula kaka, kadi tula tula, buna ko, bungu de ko di tula, nga mwana de beni kana ka yase ko, sa ku ba nga tula, bungu kana luzaba ko. Kâ beto buna mpe ka tuzololo ko. Nsa tuka ta sumba na bintumwa. Tuka ta sumba na mpeve, bungu kana tuta bingi tula. Yaneke. Ali, bu ko tula kana, ni yengola waka? Yengola ka mu kwenda ko ta vutu mazara. Mita landa. Ka tala wa sikama kwa kwe, na bwa mpimpa bwa mwini, kumona buma. Tifwanikisa, me tala nguria mpeve ya makerika yenanga. Tala nguria bunsungu bwenanga. Beno lusali, ni sa kuda tala ngune bula, tele ka tuvutu sambila ko, luwisana lwele kwe. Tala nguria mpeve ya makerika. Tata mbo kavutu tambika. Bakaka. Bakaka bakuzi. Ndi ka bo mpe ni bo kwa kasa. Tala ti buna buta bataka ni bo kwa nga kukute ku balabala. Bo bakwenda bakaka, bayirikini. Bo bayirikaka, bayirikini kwa mpe. Mu bubote na mu bubi, ni pusa kwa mpe tukwe pusi. Bakwenda, basala, bakwenda bakala, ni bo kwa mu kwe bele. Kâ nge ni diata wa kwe diata. Tuta landa, eh? Ngeta. Timbangi, ntatira ku ntima ku na tata ma. Abu, ya. Yo ni mpeve. Tamana ka lenda beto babansoni, ka tuvutu kwe zingu. Mpeve ka yibaka ku muntu ko. Mpeve ka yibaka ku mu dibundu ko. Mpeve mana bâ mu dibundu, ni beto na beno tuzolo mwa bâ mpeve. Bungu beto tusarila bo ngati ka bâ mpeve. Bu tusiri luzolo, kuwisa na tintwari, eka mpeve. Bu tusiri titantu, makela na mayama, ka vutu bâ mpeve ko. Ni ntebe ka tukwizi yobelaka, ni busa busa ka tukwizi saka. Ntangu dibundu dia dibote, bantu ba dibote. Dibundu dia dibi, bantu ba dibi. Bu mavanga ma lusala mabote, ni masonga ti dibundu dia dibote. Mavanga ma lusala mabi, ni mo masonga ti dibundu dia dibi. Takona nda kaka ko, kanza batala bakamba kwe kotaka. E mboko beno bu lukusikamane, kwene bu lukubamane, bantu bata kwiza na tontu, di bakwiza vanga mbi. Ka beno ako lukubabwana. Bo bavwiri salu, ni ba bakubabwana, babahana mvutu. Ni wa mante, wa musiwa, mante ma mukanda, mvula. Balomba fungula, ni babwabana bio, ni yoka ba yoka. Ka kuna bo kaka, meno bo nza bu ni mama nani. Donc, là, ni mone mpasi, meno bu lusala bubote. Bo nsambote nsendo andi, tuvi. Me, dio tie ngana kola totala tio meka nzebi atu. Nsayi ndoko. Nsayi ndoko, me bi ngana kani. Beno ta ko fonde beno, luzombo, lombo luzolo tunga, lombo tumfuna tintiete na makela. Beno bi ngana ni bia beno. Ngangula bi ngana, tunga bi tungaka. Turisa bi turisaka gana ga delakani. Tuwisane, eh? Ngeta. Buna, ni wo bamama, 8 mars kena, ka mina matanga ko. Samu wa tiari wiri muna ntangu, muna. Mu mbandu yi ka luvutu mona tiari ko, beno bamama ni bunsungu lweka sa. Donc ngonda ya wuyi, nganu ngura bunsungu, nsongela tikani. Beto bamama ta songa ti beto, ni beto tulubutaka, hein? Eh, ni beto tufweti yirika miamia, hein? Nsuni, mavanga mabote tufweti songela antarisi ya yuti. Ni buna ka kuna bakala ba yiza da kaka ko, ni bo kwa. Bakala ni bakala, mu nitu ya mama ka dukila. Ni kabâ pape, mama yamubuta, ni ka sa ti yani carrière makwela. Ka mama yamubuta. Ni kabâ imam, ni ka baka na wuna, mama yakumubuta. Même le président, il y a les États-Unis, na ya la Russie, na ya la Chine, mama yakumubuta. Mama yina katala moyo ka tsiri ka mana duka diambu ka ta yirika. Kosama ka toko kosama, ka sa ti mfumu yena. Kosama ka toko kosama. Mfumu yina ka muna wa ti nguri yaku yo. Kwenda ni manzi ngandi. Mamu teno kwizi. Ni sa kwa ti ku conseil ka bele kwendaka. Mbo ka toko bonga kani 1 minute. Ka toko bwabana mama, mbo ka zeba ka mama ka ta samu wiziri. Nani? Tala ko mahakama ka toko kela nzele, mbo ta nkela kuku, nkala mbo twa zonza. Mama ka muna kudika tako tiaka ni me président njena. Nguri ya muntu, mama yamubuta, ka muna kwiza mundukila, ka sa kumuyomba. Diambu tiaka muzabula bitini bia bibi, mbo ka mutina. Ngati bebe sokuna kwenda, kwenda. Ka muna wa ti tata ko kubuta yo ko, nsamu bena ni sisa ka toko wa sisa, tata ko bwabana. Ni muzebi ti masema ntoto. Ngati lusakumunu luziri nani. Ngati kaminu kiziri nani. Bwana ka toko mubwana. Wo ni wa lubuka wa lubela. Bunsungu ni buna tufweti no simba. Nsangu kumi na mina ni mio miamiansoni ka tama kutulonga. Sarila tusarila dio, kaka zonzela kaka kutu zonzela. Me malanda, mu mavanga dieka nani, nsatu. Kumi na mina bo bu ta banza, bo bu ta yirikila, bu ta zonzela, na bu ta yirikila misamu, ni buna dina. Nge ku ta sala kumi na mina ko. Me ko ta sala kumi na mina. Kutêla ka ni musamu ko. Mavanga mo ma kasongele, ni mo ma ta songela kumi na mina, ma ba ta tonda. Mu kumi na mina bubote kwa ka ta kutulonga, ka mere na kumi tatu aku. Buna batata na bamama, mulemvo wa wingi, mulemvo wa wingi, mulemvo wa wingi. Batuzolo, batubela, batutsaka, batuvweza, batunyenya, ka beto simbeno kakala bumpungu, eh? Ngeta. Ni tio kwa tisiri neto, na tio kwa ti neto, tele buna bu tulembolo kwe tayele, bwe nkasukulu. Ngeta.